Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗ Хөнәҗн Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин премьер Юрий Зайцев болн эрдм-сурһулин номин министрин дарук Татьяна Питкиева школмудыг халун хотар тетклһнә төрәр давсн селекторн сүүрт орлцв. Эн харһлтыг Әрәсән правительствин ахлачин дарук Татьяна Голикова давулв. Мана таңһчд 14 миңһн дундур, 148 сурһулин учрежденьст сурчах эклц классмудын сурһульчнр мөңгн угаһар халун хотар теткҗәнә. 2020-гч җил халун хотар теткхин төлә хазна олн зүсн девсңгәс күцц мөңгн йилһгдв. Эн җил бас кергтә мөңгн йилһгдхмн. Таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министерствин официальн сайтд көдлҗәх телефоһар халун хотар тетклһнә төрәр җиңнүлҗ болҗана. Эрдм-сурһулин министерствин эрдмчнр «Госуслуги» порталар орҗ ирдг эрлһсиг мониторинг кенә. Роспотребнадзорин зөв авч батлсн меню өдр болһн сурһулин учрежденьсин сайтд үзҗ болҗана. Эндр Әрәсән номин өдр темдглҗәнә. Хальмгин номин көдләчнриг правительствин ахлач Юрий Зайцев йөрәв. Эн цага олзта номин төсвс бүрдәхин төлә таңһчин правительств онц оньг номин делгрлтд күргҗәнә. Хальмгин ном эврә байн тууҗта болн авъяста. Мана номтнр экономикин болн социумин делгрлтд ик тәвцән орулҗана. Таңһчин номин потенциал — мана келн улсин зөөр. Энүг селәнә эдл-ахуна, тосхлтын, производствин, ашинь бәәрн әмтнә бәәхд ясрулһна халхар олзлҗ болҗана, — гиҗ премьер Юрий Зайцев йөрәв. Мана таңһчд бәәх өнчн бичкдүдиг герәр тетклһнә төриг таңһчин прокуратур бүрткҗәнә. Давсн җил прокуратурин кесн көдлмшин ашар эн халхд 2012-гч җил күртл күцәгдәд уга зарһин шиидвр баһрв. 2020-гч җил зарһин шиидврәр социальн мөңг 76 күн, ут тоодан 70 сай һару арслң мөңгн авв. Ода гер авчах черүт 554 күн зогсҗана. 2019-гч җил 61 күн гертә болв. 2020-гч җил 94 күн бас гер авв, — гиҗ таңһчин прокурор Евгений Курмаев келв. Давсн җил прокурорск бүртклһнә ашар хазна мөңгиг олз угаһар эдлһнә болн өнчн бичкдүдиг бәәрнәс тетклһнд 2021-гч җил баһ мөңгн йилһсн бәәдл йилһгдв, — гиҗ прокурор Евгений Курмаев темдглв. Эн төриг күцц хаһлхин төлә давсн җилин чилгчәр ведомствин дунд өргн сүүр давв. Энүнд таңһчин күцәгч органмудын элчнр орлцхав. Коронавирусас саглдг 60 миңһн арслңга тоотс Лаганя района селәнә эдл-ахуна үүлдәчнр фермермүдин ассоциацин ахлач Валерий Цабдаевин һардврт Лаганя района цутхлң больницд бәрүлҗ өгв. Дәкәд болхла больницин тоод КФХ-н ахлач Иван Алёхин баһ операционна төлә 120 миңһн арслң мөңгн орулхмн. Эмчин учрежденин ах эмч Николай Шарапов эн улст ханлт өргв. Эн амр биш цагт әмтнә ни-негн медгднә. Тиигхлә мадн ямаран чигн түрү-зүдү дааҗ чадхмн, — гиҗ ах эмч келв. Яшалтан района полиц бәәрн күүкд күүнә социальн сетин халхд орсн йовдлар уголовн керг секгдв. Эн күүкд күүнә нерн деерәс зеткр учрв гиҗ бичҗ хулхачнр мөңг хурасмн. Эн күүкд күүнә таньл әмтн болн нәәҗнр зөв эвдсн әмтнлә тоод мөңгн илгәсмн. Баһ Дөрвдә района администрац региона агропромышленн комплексин делгрлтд ик тәвц орулсн әмтиг йөрәв. Баһ Дөрвдә района һардач Саранг Лиджиев ирсн улсиг йөрәҗ, мал үвлзлһнә болн малас төл авлһна кергиг сәәнәр күцәтн гиҗ келв. «Хальмгин агропромышленн комплексин 100 җил» нерәдлтә медальмуд бәрүлҗ өгв. Агропромышленн комплекст олн җилдән көдлҗ ик тәвц орулсн «Плодовитое» СПК-н малч Юрий Авлиевд «Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахуна ачта көдләч» гисн нер зүүгдв. Юрий Николаевич школан төгсәсн хөөн СПК-д орҗ көдлсн цагас авн 39 җил давв. Малч эврәннь җирһлин болн көдлмшин дамшлтарн баһчудла хувалцҗ йовна. Хальмг келн улсин оркестр таңһчин вокальн-инструментальн марһа зарлв. Эрлһиг лу сарин 13-ас авн орулҗ өгч болҗана. Бүрдәһәчнрин келсәр, орлцх саната улс Хальмг Таңһчас болн Әәдрхнәс соньмсҗана. Дииләчнр нертә хальмг артистнрла хамдан нег тәәз деер концертд орлцхмн. Күндтә улан залатнр, мадн мана хальмг үндсн оркестр көгҗмин, дууна болн зевсгүдин марһан давулҗанавидн. Эн марһанд орлцҗах күмс әмтн 5 наста экләд орҗ болна. Тегәд цуг тадндан үрвр кеҗәнәвидн. Эн марһан ода хойр сард, февраль сард 13-д эклнә. Орлцтн, мана байр хувалцтн, цуг тадндан үрвр кеҗәнәвидн. Әрәсән президентин грант авх улс эрлһ орулҗ өгч чадҗана. Марһан цуг регионмудын коммерческ биш организацмуд дунд давҗана. Грантыг социальн, сойлын, сурһулин болн талдан чигн халхар олзлҗ болҗана. Коммерческ биш седвәр күцәхд олзлҗ болҗана. Эрлһиг моһа сарин 15 күртл орулҗ болҗана. Ашинь мөчн сарла диглхмн. Тодрхаһар көрңгин сайтд медҗ чадҗанат. Ода спортын туск зәңг. Краснодар балһснд СССР-ин ачта тренерин Артём Александрович Лавровин санлд нерәдгдсн боксин марһан Эльдар Хараев болн Богдан Изетинов орлцҗ, диилвр бәрцхәв. Эн марһанд 18 нас күрснәс авн 40 күрсн спортсменмүд орлцв. Марһан цуг санитарн-эпидемиологическ неквр күцәҗ хәләгдв, әмтн угаһар давулгдв. Энүнә ашар Эльдар Хараев 56 чиңнүртә спортсмен дунд негдгч орм эзлв, Әрәсән спортын мастер нер зүүв. Богдан Изетинов 52 чиңнүртә спортсменмүд дунд хойрдгч орм эзлв. Цуг Әрәсән «Локомотив» физкультурн-спортивн олн улсин марһанд Хальмгин бөкч Сергей Клименко нүүрлгч орм эзлв. Брянск балһснд давсн керг-үүлдврт мана орн-нутгас 250 спортсменмүд орлцв. Сергей 55 чиңнүр күрәд уга спортсменмүд дунд болсн марһанд орлцв. Эн марһана ашар 18 нас күрәд уга баһчудын дунд давх Әрәсән марһанд орлцх зөв авв. Дөрлдән Забайкальск крайд эн җилин моһа сарла давхмн. Энүгәрн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.